Leh êlâo hĭn, drei leh bi dŭm dơ̆ng. Bi mni lač jăk Aê Diê, lač jăk kơ jih jang phung anak čô jih jang Dega drei. Leh anăn hlăm dôk tar ƀar lăn ala anei. Snăn drei ƀuh ênuk anei. Djŏ drei ênuk anei ah, ƀiădah dơ̆ng ênuk đưm đă hră êlâo anei. Mâo klei bi ngă, dôk lăn ala anei. Anei, Khua Yang, hlăm dŭm hră klei blŭ ngă jih jang mnuih drei soh leh ai tơl mâo klei kkuh kơang. Y Pôl ih tŭ čăn Rôm, kdrêč 3 anăn, 23 anăn. Anăn Khua Yang hriê, lăn ala sĭt nik hriê, kâo čiăng bi rai jih. Bruă lăn ala, bruă jhat. Anei, Khua Yang hriê lăn ala, čiăng bi rai. Čiăng bi jih jang phung găp djuê Y Pôl, leh anăn mnuih dôk lăn ala, leh ƀuôn ala, Khua Yang, kơ mâo klei tlaih, leh ƀuôn ala, mâo sang đao. Anăn hĭn, ară hĭn drei hmư̆ ênai, msĕ si ênai êa, msĕ si ênai, ênai angĭn, drei msĕ si êdah, dah pĕ tui. Dah anei leh, taih, tui, msĕ si čĕ, msĕ si giăm, drei ƀuh, msĕ si thŭn 2022 anei, drei ƀuh mâo klei bi ngă ktang snăk. Drei êlâo dih, drei hmư̆ leh bi mni dơ̆ng, tơ anei tơ dih. Ară hĭn leh Ukraina, leh anăn Nga. Ukraina anăn hlei, leh Nga anăn hlei. Ênuk phŭn dô dih leh, ñu pia Liên bang Xô Viết. Liên Xô yơh, anăn Ukraina. Ukraina hŏng Nga. Ñu sa anei ñu. Ƀiădah si ngă si sa anei ñu bi tač čĕ dơ̆ng anăn. Anăn ñu mâo klei dlưh čar ñu, ñu anăn pia bị sụp đổ. Leh phŭn 91, 1991. Dơ̆ng mơ̆ng lăm 1990, dơ̆ng mâo klei bi ngă. Kyuadah đa, msĕ si cộng sản, đa, đa tơ hlăm tư bản. Snăn. Mnuih đa čiăng snei, đa čiăng snei, anăn jing dăng, hdruă ñu, čiăng găp djuê ñu. Anăn mâo klei bi ngă. Snăn msĕ si cộng sản anei, arăng huĭ snăk kơ klei anei. Arăng huĭ snăk. Snăn yơh, klei knap mñai, mnuih ƀuôn sang, klei knap mñai, hlăm klei duah ƀơ̆ng mơ̆ng kuă, mơ̆ng mâo klei tian, snăn. Snăn msĕ si drei ƀuh ară hĭn. Dân số, Yuăn pia dân số, tức là mnuih, ênoh mnuih ñu, ênuk phŭn dô leh Liên bang Xô Viết, ênuk dô phát xít Đức, ñu bi blah kơ. Đại chiến thứ nhất, đại chiến thứ hai là Đức Quốc xã do Hitler phát động leh anăn. Ksŭng tah ngă čiăng dôk leh mă jih jang hlăm châu Âu anăn. Hlăm anăn ñu mâo leh 226 triệu. Snăn. Klei Yuăn sŏk ñu lu snăk. Bi ară anei hĭn. Kơ ñu pia tĭng kơ Nga. Leh ñu mâo leh 140 triệu. Bi ară tĭng kơ Ukraina tŭ ñu mâo ară hĭn. Leh 41 triệu. Gấp, Yuăn pia gấp đôi. Lu hĭn tĭng kơ anăn mơh. Bi ară čiăng đôi phok anăn. Trăn sa čô klei jing, anăn ñu pia, klei Yuăn pia leh, ñu lò hạt nhân. Ti anôk, ti Ukraina anăn. Anăn ară anei hĭn, leh anăn sa čô klei bi ngă, mơ̆ng yua arăng, yua dai, mah jiăng, čah mah jiăng ñu bi bĕ yua dai. Klei blŭ ñu sa anăn yơh. Văn thơ, văn, kăm sa čô klei anôk anăn ñu, ñu sa dih, ñu. Ƀiădah čô čiăng snei, čô čiăng anei, ñu bi ngă. Ênuk phŭn dô dih, klei dlưh leh, sa čô anôk, tổng thống Mỹ Johnson anăn. Ñu dlưh leh. Dlưh leh anăn yơh, sa čô mâo arăng mâo klei tač ka ñu čiăng mâo čô nao leh anei, čô nao leh dih, čô čiăng nao leh tĭng kơ tư bản, čô leh nao tĭng kơ leh cộng sản, anăn leh ăt ñu, ăt dlưh mơh, ƀiădah cộng sản ñu klă ka cộng sản mơh. Tư bản ka klă hŏng kơ tư bản mơh. Snăn. Dah mnuih drei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă leh hdĭp mta drei, drei mâo klei bi khăp, drei mă klei khăp Aê Diê. Sĭt nik ñu mâo klei truh klei blah ngă hŏng. Mâo ƀiă ƀơ̆ng ƀiă, mâo lu ƀơ̆ng lu, leh bi, mi nô, sa čô bi rô dar, klei sĭt nia. Mâo mâo klei. Ƀiădah bi đa bi klih, bi kčŭt hlăm klei sĭ mnia anăn. Drei ƀuh leh klei sĭ mnia arăng mdê, klei sĭ mnia drei mdê, arăng sĭ mnia arăng prŏng. Klei sĭ mnia arăng. Sa čô mă bruă anăn kơ hàng nghìn hàng trăm mnuih ƀơ̆ng. Tăn sa si kơ Ukraina anei ñu mâo, lač jăk mta, lač kinh tế tăn ñu lu, lač dôk, anôk ƀơ̆ng tăn. Leh anăn arăng lu, lăng pô čar, leh anăn juă jơ̆ng tăn. Ƀiădah tăn si ngă ñu ngă. Ukraina anăn kăn ñu NATO mơh, ñu đồng minh mơh, leh kăn ñu dôk phung Amêrika mơh, arăng pui lu ñu sa čô tăn. Anăn si si truh kơ mâo klei. Nga huĭ snăk klei ñu dôk kơ tĭng NATO. Ñu pia phung ngă hăn gum lu. Anăn truh mâo klei bi blah ngă ñu dleh. Kơ thei ra anei ra anei hĭn. Ñu mâo, ñu tŭ ư leh klei bi ñu. Dah lah. Jih jang phung sang rai leh. Leh ñu mâo lu anôk kơ pô anôk, ya, rơ̆ng gah tĭng đru tĭng kơ phung Nga anăn. Yuăn kơ pia Nga. Klei đru leh dah pia Rus. Ƀiădah klei Anh pia Rusi, Rusi, Rusian. Ukraina. Nga snăn. Ñu sa anei ñu. Mâo mâo mdê ôh. Snăn hlăm blŭ, hlăm kla, hlăm anei luk, ñu blŭ leh. Klei anei, rek klok kusan. Hŏng ayŏng, hŏng adei. Ñu pia ngă. Amĭ ih, ama ih. Sang jao. Phung roh. Hlăm ya kơ dêč pă ñu blŭ mơh. Ayŏng adei ih, amĭ ama ih, kơ anăn kbiă. Kbiă mơ̆ng klei. Bi mneh, bi msao klei kčŭt klih. Anăn truh anăn klei bi blah ngă, klei bi blah roh. Anăn hlăm dŭm hră dôk, sa Yôhan dêč êma anăn, ñu blŭ si ñu blŭ tran, dêč dua anăn. Anăn dŭm hră. Đăm khăp kơ lăn ala. Kyua lăn ala, ala tluh, klei tluh, leh klei mgao ñu sang klei tuč. Anăn klei mgao sang klei tuč. Amâo mâo tŭ, amâo mâo ñŭng. Kơ ayŏng, kơ adei, kơ mnuih amâo lŏ ui. Nah, si hem, nah, lŏ, nah, mnơ̆ng, nah, si nah, mnơ̆ng mang. Snăn. Anăn drei mơ̆ drei hĭn lah. Čô bi huĭ tĭng tô, čô bi huĭ, tĭng kơ čô. Amâo mâo klei tŭ ư, snăn. Anăn arăng huĭ snăk kơ klei anăn. Tơdah anăn jing hăp găp djuê ñu pô. Tơdah găp djuê mkăn, ƀă hĭn ñu lŏ uañ ôh. Anăn. Găp djuê mkăn ñu uañ. Klei jing boh tŭ jing kơ anăn bi mnah, bi rai, pŭt kơ rai sang. Bi wăt phung dŭm khua phung adei. Bi ñu si čô ñu dê. Ñu hdĭp ñu. Lu ƀuôn sang, lu anôk mnuih arăng iêm ñu. Bi ƀuôn sang lu gơ̆ ƀơ̆ng. Gơ̆ ƀơ̆ng mâo klei hdĭp leh, leh mâo klei tŭ dưn tơ kơ ai. Gơ̆ paih wah gơ̆ mâo knap srăng. Bi ñu ngă khua, ñu jăk ñu ngă khua. Arăng, asei arăng knă, jam arăng čiêm, leh jăp mtam mnơ̆ng. Tui tŏk nao, tui anôk tŏk mă siung, bi lu ƀuôn sang. Ƀơ̆ng klei knap mñai, ih ƀuh ya anăn. Mơ̆ng wah drei hĭn, lah jih jang phung drei, anak jih jang drei, drei amâo thâo ôh klei anăn. Drei amâo thâo ya ngă arăng ƀă arăng amâo đru arăng amâo sung, ya ñu bi mneh bi msao arăng ayŏng anei. Tơl hei pô bi đru, leh pô bi grăng, leh drei mă kơ ngăn arăng hei ñu. Ênuk ênuk phŭn dô, anôk Bắc Triều Tiên và Nam Triều Tiên ih thâo mơh. Bắc Triều Tiên và Nam Triều Tiên, 1950. Mă kơ ngăn arăng krĭp ƀuăn rơ̆k arăng čĭt nik, ih mĭt, hŏng phung Hoa Kỳ. Hŏng phung Amêrika, anăn kơ Amêrika ñai ñu kdâo tran. Ñu kdâo tran tŭ ñu jing thâo, ih mă ih ƀuh čô jing. Phung Amêrika jing klin kahan. Pô đuĕ, phung anôk Bắc Triều Tiên. Hŏng anôk mdru kơ anôk Nam Triều Tiên đuĕ. Ñu pia Đại Hàn. Đuĕ Đại Hàn. Arăng hĭn asei mơh, arăng hĭn jih jang phung drei. Hŏng klei kŭ, hŏng klei kâo. Hŏng klei knhâo, hŏng klei knhăk, hŏng thâo mă klei thâo mĭn mơ̆ng Aê Diê. Drei srăng mâo klei dih. Yơh, drei lĕ krŭ kčar, dar kơ lăn. Drei amâo mâo ayŏng, amâo mâo adei, amâo mâo yang, ngă pŏk drei, drei čar drei amâo mâo tui. Sa drei mâo Aê Diê, drei mâo klei khăp. Ih ƀuh anăn tăn leh kơ phung dôk kơ Na Uy, Thụy Sĩ, Thụy Điển, Đan Mạch, Tây Ban Nha. Leh phung anăn phung đăo hă, čar đăo hă. Phung anăn đru brei. Đa êa drao, đăo pao, đăo tuh, gang. Anăn đru anăn ƀiădah mnuih leh arăng kăn bi đru. Arăng đru. Mnuih arăng kăn bi đru. Thâo mă ngăn čĭt leh, thâo ƀuăn čĭt leh, ƀuăn luar arăng mă anăn. Snăn. Anăn drei huĭ snăk, anăn, anak čư̆ čhiăng Dêga drei, si tŭk tŭng tŭng pă anăn hĭn, hlăm klin, Yuăn klin. Drei răng drei, jăp ta bruă ngă klei blŭ. Anăn. Anăn Khua Yang leh kơ ta ai di, kdơ̆ng yang čhat tŭng. Drei kdơ̆ng hŏng mnêč. Jăp mta đa klei ñu ngă kơ drei, ngă ƀuôn sang drei. Drei bi kdơ̆ng, mă mâo hŏng klei sĭt nik. Msĕ si ñu mă hma drei, drei bi kdơ̆ng, ñu mă lăn ala drei bi kdơ̆ng. Yơh hĭn drei leh. Hăng kăm dăm nao pe, hăng ñăo ñĕk leh, nao arăng mă nao, arăng sat. Leh anak čô drei kăn mtô, kăn juăt, kăn mriăm, kăn mloh nao dưi arăng. Drei phải nao juăt hră êlan. Brei drei Khua Yang brei, drei đăo kơ Aê Diê, đăo kơ Yang Yêsu Krist. Leh anăn drei ngă tui si klei bhiăn Aê Diê. Snăn hĭn nao dŭm tĭng kơ phái cộng sản nao dŭm. Drei ƀuh leh kơ dôk, sĕ si Đông Âu, sĕ si čar Nga, ñu lĕ kơ lĕ čar ñu tổng thống. Ƀiădah leh tĭng kơ Trung Quốc ñu pia Tập Cận Bình, si ngă pia cộng sản. Ƀiădah hĭn ñu mă, ñu mă kơ ngăn ñu dua. Bắc Triều Tiên, Iran, leh Trung Quốc. Leh anăn leh mâo mơh čar riêng gah ñu dôk. Ñu pia nao con sói. Tactic tơ anăn. Phung anăn mâo dơ̆ng khăp pă kơ mnuih ñu lĕ phung anăn. Snăn phung diñu. Ngă tui si ñu čiăng, tui si klei ñu mĭn ñu pô. Anăn hĭn jih jang phung drei, drei mĭn. Sĕ si nao kơ dân số drei ăt ƀiă, ƀiă drei. Arăng dân số arăng hàng trăm, hàng triệu, hàng tỷ. Ih ƀuh yơh. Klei bi blah ngă djăp mta klei mdrŏng sah, arăng mâo klei wĭt sah, arăng mâo klei luă gŭ. Tơdah Aê Diê leh tơdah mnuih. Anăn arăng mâo klei bi mguôp prŏng. Dưi rô nao brei klei bi mguôp čan. Anăn drei sa wă jăm ƀơ̆ng jăk kơ brei sa wă yang lu leh. Anăn sa yuôn jăk Aê Diê srăng truh kơ klei kăn bi blah ngă kơ tal tlâo. Tal tlâo anăn drei kâo ƀuh srăng. Drei pia mơ̆ng wah lač kơ Aê Diê, yang Aê Diê srăng krah jih jang klei bi blah ngă, amâodah klei bi blah ngă, hlăm bruă Aê Diê jăk. Kâo bi mni jăk Aê Diê jăk. Amen.